Okay, today is July 3rd, 2014. We are here with Seth Clements and Ignas Amu, and he's going to show us another string trick. Muq nge tam kunimbo yembe gidiq te umoranyi. Umoranyi yembe gidiq. Umoranyi te pugri yembe gidiq. Tam pugri peti nowi. Tam temi nen pat mase te nga ir pawo wen nde pugri. Timi nati ni pugri pubek. Tumbo wen tuqui pugri. Di pugri bidi neo. Teni nase pugri. Set ni nat nase. Set mune nat nase. Nat nase pre. Nat nase pre. Mune ne yembe gidiq. Mune ne nat nase o segi nga na kapsi. Muq pre. Set nat nase yeni muq pre. Umoranyi gwi kin pugri muq pre. Nen kin te umoranyi nati segi kin, nen urupui kin. Muqdi nge nati kin mune yembe gidiq. Nati kin te tam ne pugri ir pawi pre. Robum dingin yembe gidiq kin te. Urupui kin yembe gidiq kin ana tina. Nati segi kin ana tina. Set. Set mo mana ya ta. Dia ta. Set si toli. Umoranyi nati segi nambi kin, Set si toli. Te pre na. Okay. Okay, na papilai kin ba mangi pilai. Kami stori pasti na ba mangi ba pilai. Okay.